Мый татшӧмыс буллинг, колӧ-ӧ вынсьӧдны таысь уголовнӧй кывкутӧм? Та вылӧ вочакыв корсисны депутатъяс, чина да общественникъяс. Школьникъяслӧн ӧта-мӧдӧс увтыртӧм тшӧкыда паныдасьлӧ. Коді таӧн мыжа: школа, мам-бать либӧ колана профилактика ас кадӧ нуӧдтӧм? Елена Хозяинова кывзіс видзӧдласъяс. Медшӧр водзсасян ног — ӧлӧдӧм. Ӧлӧдӧны челядьӧс, мам-батьӧс, йӧзӧс. Класснӧй часъяс, памяткаяс, тренингъяс. Велӧдчанінъяс пиысь джынъяс эм медиация служба. Уджалӧ экстреннӧй психологическӧй отсалан шӧрин. Ведомствояслӧн ӧтувъя удж. Торъя базаын ӧні 1234 лёк оласнога семья, 2000 сайӧ челядь. Но тайӧ уджын прокуратура казяліс тырмытӧмторъяс. Кор челядьӧс дорйан мераяс примитӧны сӧмын норасьӧмъяс бӧрын. Нӧшта ӧлӧдан органъяс оз тӧдны, мый вӧчӧны тыр арлыдтӧм ныв-зонъяс каникул дырйи. Были факты выявлены, когда несовершеннолетние, в принципе, в открытом доступе. Вӧлі, кор детинка йӧзӧдӧ мисьтӧм юӧръяс, ассьыс фотояс, кӧні вундӧма кияссӧ, вирнас рисуйтӧ гӧгӧрвотӧм серпасъяс. И школа нинӧм та серти оз вӧч. Оз тӧдны либӧ оз кӧсйыны казявны челядьлысь мытшӧдъяс мам-батьыс, педагогъяс, велӧдчанінӧн веськӧдлысьяс. Официальнӧй статистикаын буллинг кывйыс абу. Эм мам-батькӧд, ёртъяскӧд, радейтана морткӧд пинясьӧм, лёка велӧдчӧм. Где статистика та, сколько у нас предупреждённых есть, наказанных? Кӧні статистикаыс, кымынӧс накажитӧма, ӧлӧдӧма, либӧ ми сӧмын лыддям буллинг улӧ веськалӧм кагалысь семья лёк оласногаӧн? Эмӧсь челядь котыръяс, кодъяс булитӧны ӧти кагаӧс, и некод оз майшась. Парламентарий вӧзйӧ торъя юридическӧй вежӧртас: буллинг да сыысь кывкутӧм. Но силовикъяс, велӧдчан министерство оз ошкы мӧвпсӧ, и сытӧг эм уна статья, код серти позьӧ кыскыны кывкутӧмӧ кагаӧс увтыртӧмысь, и накажитны позьӧ 14 арӧссянь. И за хулиганство, и за оскорбление в административном кодексе предусмотрено наказание. Ышмӧмысь да увтыртӧмысь эм административнӧй кывкутӧм, на лыдын и буллингысь. Ме чайта, сёрнитны колӧ оз буллинг кывсӧ торйӧдӧм, а ӧлӧдӧм йылысь. Тыр арлыдтӧмаяс костын мыж вӧчӧмлы да оланпас торкалӧмлы медбур профилактика — тайӧ кружокъяс, секцияяс, лагерьяс, учёт вылын сулалысь челядьлы котыртӧма социальнӧй сменаяс. 80 прӧчент челядьыс Комиын буретш ветлӧны татшӧм кружокъяс да секцияясӧ. Та серти ёнмӧдны удж кӧсйӧ том йӧзлӧн комитет. Сёрнитчисны муниципалитетъяскӧд ӧтувъя удж йылысь. Сосногорскын да Печораын корсисны томъяслӧн шӧринъяслы жыръяс. Мы определились с формами работы и, в общем-то, сегодня с муниципалитетами будем активно эту работу продвигать. Ми лӧсьӧдім уджалан ног, но оз тырмы томъяслы инфраструктура. Шӧринъяс эмӧсь сӧмын Сыктывкарын, Ухтаын да Усинскын. Мӧд юалӧм — тыр арлыдтӧмаяс костын наркотикъясӧн вӧдитчӧм. Кыскӧма уголовнӧй кывкутӧмӧ куим пӧв унджык том мортӧс. Помкаяс — дурмӧдчанторъяслӧн паськыд пропаганда ӧтуввезйын. Пандемия дырйи та серти ӧлӧдан уджыс падмывліс. В истекшем году произошёл рост в три раза. Колян воын куим пӧв содіс тыр арлыдтӧмаяс пиын мыж вӧчӧм, 21-ӧд воын вӧлі 10, 22-ӧд воын — 30. Сідзжӧ содіс наркозависимӧй ныв-зонъяслӧн лыд. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн котыртӧма регионса информационнӧй безопасность шӧрин. Видлалӧма нин 100 сайӧ сідз шусяна деструктивнӧй аккаунт. Дурмӧдчантор йылысь быд юӧрысь кутасны ӧлӧдны да кыскыны кывкутӧмӧ. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.